Te tuhan polak tayang gang ha. Iali ta pun polak mi. Polak mi tabe tu betung gang ha. Ne, wa bo ha ibag de inyali bo. O, wa ibag de inyali. O. Ciri kaya. Ak, sama na ya. Pot mane te umali te adi, adi umali, adi umali. Nampak ya? Madia. O. Te mimi hita. Ne. Ani od naman. Ini magon, ani kuang hanan. Mulan ari on. Adon, adon nai ipngot mu eren. Tinggul. Manu.